Bushiishooch wotta bi inde bi niho indegena boono shemmeemooch ikkike degoonoo, immi beeto beete, immaano beete, wotta bi taato, hayiloona boono aneemooch ikkike degoono immaano huneeto beete, and gubbich dego immi gaata beshaabeeshoon hin koriche to gaachoo mi. Chisk yooyoona qaawooche shemme beet ashi meetoon beggimmona bo immit shalligoon beetsam. Qaawoona yooyoonooch shemme beetooch qaabere moocha qaawooba wodde giizoon shemmehe. Yooyooba gin yuniversitiiche woy ikkike, anu yuniversitiiche wotte bushiishoon ikkike masireeki dooche waa beexa shotono qay gaata bushiisho hayiloon qannasitone geto hakkehe. Gin ebin yoo hin yooyoon shemme'i boono beshiimmo gaata wodde degoon wodde moochi daneete bushiisho gonde anoocheeno. Gonde moocheeno wodiyeet. Ande bich wotta macco, wotta ikkike macceeno boono bushiishoon. Gaawe gaawe xaa'ooch boono heecheemooch bushiishooch dego gaawiihe. Boono shemmeemooch ikkike dego gaawiihe. Wotta archiyoona miidiyoona kataattale'i geto gaawiihe. Dirijitooch diqqoona no shagget gooroochi shemme boono beeta no danet macce kuxina wodaggooche doono Wodajo Wolde Mikaa'elna doono Tekle Boor daneet. Boonosho shemme qoco amooch beete no getona no tiijjit shalligoon naboona degiibe dabbi immiinnoona biriiheet. Shemme qoco oogetommone kindiibeen, kindiibeen bi waato. Shemme qoco gurmaashoocho tunaba, beddit oogooge ashooch. Kindiibe, kindiibe bi waat meeti nabeena wodaggoocheen. Ikkino ini korice gatiye, ooge bee woommo. Gatiye oogi meeti bee woommo. Baro amoone andiino beet gooro, digital, electronics, bare bare qiicceeno beeteete. Shaahiyooch mobaayiloona, no gaacha beet meet meet mooyino beeteete. Eboochi baro wotta, hini bare bare kocoona dicco daakko. Dicci daakko. Maccoochi beemmi kociyo, ikkotte'i woyim kociyo, bare bare shaahoocho, bare bare gommona, shemme ariyoon bi ane beet qoodooch, shemme qoco, shemme halla gaawe gaawe shuureeno, oogetoom kindiibe waateete immi shalligoone taach beeto. Taatoon, and beet shiijjeroona, aaf no shiijjeree gooroch beete kikke hinno woyim wotta dabba no shaggat mooyo ooge kamne baro beete. Ebi geto and bulliyo, shiito and bubishuushoon, bushiisho geto, niho waane, inde waane, maadda gaawe gellame anoon, qemoon qeejjoon areet niho inde bee gaata, bushiisho lik bare katoomo dabbi and bare katooch heechit ashoomo ande beemmi korice keetooch tuneba. Baro gaawe gaawe xaa'ooch beemo hakkehe. Andi gooroonno beqqemmona, ta'o niho andi ta, ennoona, andi la gutte bushiisheena'oon shiyeet. Gutte bushiisheena'oon yuniversiti shakkiya and gutte maandiseena'one, ikko amaareesha'ooch ikko Awaasooche dojjaane hinishta shaggeto, doyo geto wondi gette beetoomo. Maadda bi niho ariit mooyo gaacoon gondoon gaawoon arii gaata. And gonde xaa'ooch heechi beet niho lik dojje nihoomone. Dojje nihoomo maadda and colle becho, becho and bat shooche xuuphi bi kaachemmi wottooch. Haacoon, ikkike showoon amoon tiqqiibe, maanjiibe. Gin ikkike giizooch kechi inkuwaan, are giizooch boxo bi tune saatooch ano kaamo tuniyaache bi geti gaata yeepphi wochiibe, shiime beene. Gaawe becho bi shakki beeto. Lik ashi busho ebeemone. Doono Wodajo daakkoona ebi aaf booch beet korice danoona baroon tookki baroona taaweshe bee bo beshiit gooroon gettiyoone. Ta dojjecho tuna'a miitina toon dojjiit. Dojjecho tuna'a no, ta dojja beet gooroba, baare garoocheen hin katamo ta waabode. Agenoocho gutta agenoocho ikke koricho keemo. Arooba hada meeti ta gata koricoo 50 biro, 60 biro. Halla oogii wodde gata 100 biro beddaana. Ebi amoon gatti oogii daakki bi hammo bi gatti beet. And alla oogetoomon ikke 600 biro 700 bedde giite. Arooba ikke koricoon ta daami gaata barooch tawushiyoo. Bare dojjechinoo tawushiyoo. Ebi ikke tuniyanoommon no hakke wottoommona doyee kexooch koricee kexoon no qachaa beetinne no beetete. Koricoono baa tuniyanoon bare bare hanikkee noo beetete. Katta gatiyoona hani ko kemeeta kechi daggoochino deebemona buushoo shemme boonish ariibeeti mo beete. Buushooch qaniiti koricenoo beetete. Ebooshin shemmiyoona buushoo doyoo mo muttiniyoona arooba beeti gatiyoo, arooba beeti iiqqeena'o meetoomone, halli gaacoo immiteete gatoo akkehe. Baroo amone halla hanachi aara 20 nato, 20 nati kitamitooch weyi 20 nati yebeen gooroba Topperaa daggooch meeti, meeti hanikkeena'ona matsetoonoo beetino kacheeto. Meetino. And ebochi gateyoono ammu gaata 10 bo, 12 bo, 8 bo bedda boono kachi beeto. Arooba meeti shimboon yechi boono kachi beeto. Meeti shimboon yechi boono kachi beeto. Ebina ikke arooba matsetoonoo beetoomon meeti shimboo yechi. Politikoon yecheete, ibaaree beemoon yecheete, ikonomoon yecheete, gurmaashenoo andinoo tiijaa beeti shimmee yawoona, shimmee diccoona dicci qawoona bulla kicheete, aroobe hanikoona aroobe matsetena'o. Ebichi aroobe tawushe, takamaa shemmaa chikkee kotiya, bareetaa noo uchoochimmo, biyo imme, ebina ibaariyoona hini shemmee iiqo woddo bi hammi beet mo beete, and wonyochi goorooch shemmem ashaa littino gabbi heet doono woddaaj teknolojiina yeshet shalligoono tejjitone. Daqqirano maammo, maammi koricee kexoochino beeggemmona ebiroo gattimommon, and ebiyooyona doyee kexoo hichete. Ebiyooyona meeti meeti barbare xaa'ooche, yuniversitiyooche kashe'i waati buushena'o halla meetoon shemmiya beddimmi hinnoone beeshoo. Gin ebin beegaachon. Halla oogetommo ayinikki beetimoone, ebi gubbich halla ikke baddootaan shachi beetimo beete. Amooch haga digaata naallefe buushooche jammari gurmaashoo ubba hini mobaayilooch beeti anooche xogee bi beeto. Xogee beeto. Ebi amoone, arooch koceetoo wee sheeroona koceetoo tuniyaanoon, sheeroo maach gaawakka beeti mooyinoo beetete. No beshoon gaawe no shuuriyoona, no qocoona. Hinno tookki beemmoona, hamaani mooyinoo qixee beetinoo beetete. Ebochi danee boono qixee beeto. And TikTok gattee beetinoo beetete. Amo beetete. Facebook beeti bare ማህበራዊ ድረገጽ ትስስሮና meetino qixee beeto beetete. And ebina meeti saatooch, meeti saatooch buushoo xoge'i bi bare bare shuunoon bi shuuneech gooroono michiye. Bare tookki beemmi ibaadooch okkaach xibe echoochoo, xiboon gaachoochoo, amoochoo, ane beet gooroono michiye. Baroo bi iiwitinooch. Aafooch. Ini la amoon gati gaat ikke mobaayilooch bi cararoo beete aafooch. Meeti saatoon gaachoona meeti, meeti hayi beetommo dihi iritoo beete. Illa teknolojii waammona, ikke baddo gaawe immo beete, ikke baddo bare iritoon yechi bi waa beetinoo beete. Ebich and no bulliyoona hini shemmee hinno oogetommo giishee bammite, no bulliyoona gurmaashoono, no beeti kexoochoo, giyoochoo tunaba, gurmaashenoo koricee kexooch koricoon boono yechi shemmemmooch ebiroogeti. Qocoon yawoona yaabooch bi heenoo meexon. Woddeena'o teknolojiina waati ibaaree he'ena'on gaachoona gijjee danee budoon gamicheeta. Ebichi sheexoona wotta kotee ciinoona baach boono gooroon wuxoo beshe'i iweetoommooch miixoo deebi beetina'o alliyacheete. Hane amo boyette. Biroo gattimommona la gurmaashoon, buushoon dechen, buushoon qecooch, waanne batte batte daachoo wey batte batte timoo kechi daggoochen. Kechi daggoochen. And taatee shuunoo shuunee beeti asheenoo tunoo hakkeete, barootaa hin barbare shuunoon shuunee beetinoo tunoo hakkeete. Ubbiyoona kechi daggooch aakka ikkinne kimoo tuniyaache. Ikkinetimoo birooche tiiji'i kechi daggooch buushoon shemmiyoona, heeheyooch bi shemmemmooch, doyee koricoon, kechi shuunoon bi shuunemmooch, shemmee iiqoon daakkibe, daakkibe bi hammemmooch, ebiroo gattimommon batti batti baasho beeto aabichiye, kechi asheena'one. Kechi asheena'o indee nihoo an, meeti moo amme, and no beeti beetooch gurmaasho beeyi xaa'oon hin qaawiyaan xaa'ooch heeween gondechi bi iiqqoonoo bi barebare anoon daabi beeti mooyooche wokki'ii hin korijexooch bi hagigaata, degoo damme, gaacoo damme ani, amoon bi miixi mooyo aalloone. Ebichi bulli woon bikkachi ashooche jammarii taatee shuunechina'o barebare degoon imo korijexooch kexooch boone woyimo degoon imo qaabiye. Baroo Bongi katamee qocoonaa tuurizimee, ispoort kooree kexo hallaa bi qalich shemmee shabaatto immi yamoo kichii, shemmee shabaatto Bongi katamooch shuuraariikko geddii gurmaasheenoon tiijo hakke. Gurmaasheeno shemme mooto tuno hakke. Natinatoona Bongi katamooch ebi gooroochee ebi gooro bedaana shemmee shabaatto iibeetoon bulli noona, bulli taatee ikkootoon guudoonoo muunoon ikkoochii, ebi wochoon beshii, ebi rogittimmoommon gurmaasheenoochi shemmee iiqqoon daakko hakke. Qeddoochina korijexooch shemmaa bi beeta daneetoon. Shemmoone bullee asho aalliyaanoone, bushiisho and ittooshi ciinnitoommo woddiyaanoommo beete. Inaam degimo and taanoommina'o, araa guttinnena'o fattaniyemmona'o tunemmoona awuddee natti timirtoo tinet qodooch no tamaaraa no fattaniyemmo, biyaans and hin guttee agenoo no beshiti ikkoona, and hin beeti ageenoona ashiroonaa yixinoona no tamaariton aroon ciiciyaanooche ta aqqad toogetoone. Ina bushiisheena'o beeteete wodde gondaache, gin yaw giishechoon. Hin yooyoon bareedoochina'o korijexoon gaachoona boono beshiye moochoo boochoon beshiheete. Mikniyaatum and desh no tamaari kexooch hamooch ikkikke yaalloo hicooto noo, gin katamooch hamooch woxaa no chaayiloona. Okkee, ebich woddee kaalloo arooch hammii in aabaabee limaado aalloone. Hinich bi beemo haayiloona noon bi gaaci beeto, xaqqamooti no beeti bushiisho woddeena'one. Xaqqameetaashich haayiloona gaabeetoone ebich bi beemo. And araa guttinnena'o tuneba, noo tunemmo nebaach tuniyaanoommo yixinooche amaarii beeti bushiisheena'o ta getti mooyo beegaata yooyoon gaawuchaa no xaqqamemmo gaata nooch haayiloona bi xaqqamemmo guttee agenoo geto giishechee gizo toonoone. No xaqqamegaata woddee gizoone, sa'aato gaawuchi xaqqamemmaashich ebi ta getemmo yuniversiitiich hammitina'o, hammemmina'o baat tamaari beeti bushiisheena'o tuneba, and biich aqraabiyooch qechet laayibreriina'o wareesh boono gizoo beshii beeta. Melikito ta beshiyemmo. And ottaa ikke gurmaashooch kexooch shaaggetoon gurmaasho shemmee gaacoonaa biich qocoon biriimmoona no guudooch beetoon tuneba, no ga'ooch beetoon, aagetee tiqqoon tuneba, ubbee mooyo no beetoon mooyina'on gaawuchi ciinooch tuneba, no ciinetoon no bareena'och beshiyooch shemmo getemmoone. Bi gaaci beeto tunoon getooch qaabe taa waan ta waammoona yaw wonna Geeshaa beenee doyee kexooch, ikkinnooche ikkinnee doyee kexooche amaaraa no kotaa beeggi gizooch, keejinnee kifiloochee amaarii, Amaarinya beete metsaahift kibeb gette beeto beete. Arooch aree kibeboona tiqqiyaa shemmee shuriyoono aree sa'aatooche tiijaa'ane yechaa ta waato. Arooche eenoo daakkibee hammemmoona yaw barebaree mooyina'on ogoogeena'o yibbaatemmoonoo dojjechina'o yibbaatemmoonoo waayaabee aroon hamma shuunooche chaabeenee shemmee anoon ta dichito. Buzaayich shemmee gooro aataane? Kitaamitooch bekkee beeti shemmee qoco amoone getaa echetoon. Gaaweeti no nuucho hinnemmoona oogoogee asheena'och kiino no waayemmoona, arooche tii'aa noo ebin dabbee beetaamito noo'an, no kitaamito noo ammoona and gooroochi beeti social media tetsi'inoo aroona tii wodde gubbi woteena'o beeteete. Tunee goorooch 2011, 2012ch gaawe tumo geddaa Bongi katamee daqqaraa shemmaame korijexoon wochii tiijooch geddeeti mooyona godde gaawe shuuraariikko beetoona, and goorooch gin gubbi no wotetimo beete. And beeti social media tetsi'ine Toommoona tiitoona getoone wodde kaalloon gin noo anoo tuneba agetee xiqqoo noo ariichee beetoo qaawee yooyooch wodde kaalloon tamaaree na'o kashee gooroo tune qoodooch shemmee doyoo wodde andaandi noo ciinnimmona wotta qaawoonoo tuneba yooyoonoo shemmee beet ashoo bekkiyaache. And wonde ta tijjito mon and beet agetee xiqqoona beet ebi social media wodde platformena'o bee qoodooch wodde ashoo aree toommooche bi gooroon bi beshii beetoo. Aroonaa teetaa and gin andaandi waa beet mooyina'o beeteete, taatoonoo tuneba, kikkee gaawe asheena'onoo tuneba, oogoogee kitaamitooch noo ciinaa beemmoo beete. Shemmee beet mooyina'on oogichi giddiyoona shuunee beemmoo beete. Noo anoo noo ciinnimmona and yooyoon tijji doyechina'o kashoo beetina'o beeteete. Oogoogee taatee yuuniversitiichee woteetina'o beeteete. Yaawo qaawee yooyooch booneesh wodde bee qoodooch aroona yeshii boono hammitoo gaagaawa yoo ta waan beemmooch taa yooyoo tuneba qaawoonoo ikkooche taa daachaa beetoo ge. መልሳችን ebin noo tijjitaa mooche and wonde baribaree platformena'o ebi baari yee noo injiimmona woyina digital media injiimmona wodde asheena'o digital media beemmoo oogi iinoo gaachemmo noomin taatoona gaachee naashich miixoo deebii shaayooch koricoo aree toommooch kooree beet yinoo beetina'o koricoo bi toommooch waahe aroorittoo aalloone. Gin min digital mediayon qaawiyaan kaattooch gaachoona giizoon wuxii woyina gooroo wuxii doyoonoo tuneba shuunoon miixii beet asheena'o beeteetim, ebich neech booyoo amoon? Ta waanaa beet booyoo woddena'o yaawo gonde mooyooch booneeshi boono qaatoon beshii beetoo. Yaawo gaawe mooyoo kooreeba, gaawe mooyoo iibbaateeba, wodde kaalloon noo shuriyoo tune aroon elloochoo tuneba aroon dabbooch nooch qaatoo aalle ta waanaa ta besheemmo. Yaawo digital media aroon gaawe gommoona daamoo, yaawo shoowee daqqoona beet mooyina'on ciinaa beetoo oone? Wodde kaalloon aabine oogee layikoo daammii beetoo, wodde shuuchee beetoo? Yaa noo ciinni gaata wodde kaalloon gaawoo kooreetee toonoon, aroon ciinni beetoo woddeete geti gaa ikke kishee yaferoo beshaani ashoone. Gonde mooyoo kooreetaa noo ciinni gaata amoone aree mooyoo ii guddi ciinaacheete. Muloo aroone ashoo shunni beshee beetoo. Amooche bi taayaa beetoo? Noo doyee shuriyoochee waatoone yaane ta ciinaa beetoo. Amooch doyoo kuniyoona doyiba, kuniyoona damba kayaa shemmoona baribaree koriceena'on ciinoona biin oogichoo bi qayi gaata, bi doyit doyoona baach bi ciinni bee bi hammi gaata biich bekkee beetoo bi ciinni beet gommoona baach yee getoone. Baribaree koriceena'on boon noo ciinneto gaata, ordommo woochaa noo shemmeto gaata, baroona aabichi reeshe noo samaammaa ireeshe noo beemmo, aabichi baroon noo ciinnemmo, noon aabichi reeshe noo ciinnemmo ii beetoon deebaa, and social media platform kechi beetina'on gaawe gommoona ne hiiso immibee noo hammeesho. Wodde kaalloon social media gondoone, social media hayiboo deebii yee geteehan gaawe gommoonoo daamoo hakke. And geteet wonde ne tijjito mon kooree beet kooree gaawe aneena'o beeteete, kooreet kobereena'o beeteete. Aree kobereena'on ciinni bee gaawoon daamoo, gondeetoon qajji beshoo, ciinni toommoon ciinaa noo beshoo, and noo anaa gondee beetoo amoone? Gaawoo noo ciinneehon cikkiyaa beshoon, gondoon ciinneehon aree toommooch baree mooda kaameehon. Aroona tiitoo wodde kaalloon shuuniyaani shuunoo shuuneete getaa noo inich kootaachaa baddi beetoon, hallee toommoon shuunee toommoon tookkaa noo waraa beemmoo beete. Ebi amoochee tiitoone? Yaawo gaawuchi bareena'onoo ariyooch noonoo ariyooch desh xepho beddaa kindaa noo ciinaani qoodooch, yaawo toommi toommoona bi noo qaa beet moone bi immi beetoo. Social media platform hanaachi ne ciinnetoon yaachi daakkaa ne ciinni gaa sharittaa aroone gaawuchi neech bi immi beetoo. Ne ciinnet moon gaawuchi bi immi bee qoodooch aroye besh ta social media platform gaawoone. Aroye besh waa ane hard copyna kechi beet koriceena'onoo shemmemmo gaata, bareena'ona aabichire iibaaree shuunoo hakkiyoone, iibaaree beemoo hakkiyoone beetoon baribareena'on maznaanyoochoonoo tuneba, tamaaroochoonoo tuneba, saayikolojiyoo tuneba, baribaree koriceena'onoo shemmemmo gaata, noon noo ciini admaasoo noo shaaddiyee gaawuche. Bareena'onoo aabichire shemmee bee noo kitaamitoonoo tuneba, noo woraafoonoo tuneba, noo guudoonoo tuneba, agetee daqqoona beet and beet ciinina'on ciinni bee hamooch gaawe tune im shalligoone ta waanaa ciinaa'on shemmooch amoommo neech gaachisa kechi hinnoona noo ciinnemmona yaawo beet shuriyoon shaaddiyee shemmo bi gaawaa beeti kee ooge mooyoo noo ciinni kaattoon gaawuchi gaabichee tuneet mooyoo tiimmoona aro tiit mooyoon ikke gommoona baa tuneyaan beetana immoyoo aakka tiihe, amooch tiihe, amooche bi baateetoo immon baribaree gommoona daammi arooch wochee moochoo tuneba ellee ii daamooch gaawe mooyoone. Shemmee shuriyoon oogichoo baroota kechi shuriyoonoo tuneba giyoonoo beete inich gaafee daggooch beet Ashoono ikkooch tay yamocho gaawe ibbaa tuneyaan beetena wonde mejemmara no kotetommon ibbaa tune beetommon beet aageete mooyon, aageete shuriyon and kexooch kote boonani aageetooch beet mooyo muloona no kichi daggooche beet aroona biichi sheeno biiche ma biichi shon aageete hinnoona ikkooche shino ammemmo immoon. And no ciinna beeto, no ciinna beetommon, no waaya beetommon biichi shabaatte daggooch beet wodde mooyina'o beetete. Televishiinoono tuneba, wonde no getet social media platform ono yibbaate beet mooyina'o bushiishe dichon arooch doyee kechi daggooch beet bushiishe shuriyon aageetooche waat gonde mooyina'o noo angi beetete. Ebin gawchi noo ani wokkiyoocho tuneba tuniyaani mooyo tunoono yibbaatooch no shemmaa beetooche, no ciinnaa beetooche shemmo no yaa beetommo wonde taa getetommon maznanyoocho tuneba, doyechoocho tuneba, libbolede korichoocho tuneba noowaan beet mooyone bi kichi beeto. Aroon ciinni kexoocho, bushiishoocho, giyoocho beshooch shemmo oogetommon taawaana taan gaachite yaani taa beeto oogetommon gaawe kaapitaaloone. Ashich gijjo baa tuneyaan beetena shemme iinoo shemmetoono. Maci gijji noocho bi gaaccim gommuna, baroocho bi gaaccim gommuna kicho ooge kaapitaaloone yaani taa dammaa beeto, taachi shemmo ooge kaapitaaloone yaani taa dammaa beeto, bare asho gijjon ciinni, qiiccon ciinni, taa wudde kaallon ooge tommone yaa taa beeto. Noo asho daam ebin qaawaache, noo gurmaasho ebin qaawaache. Andi gorocha moche wodde kaallo bi bekke beeto, ciicce beete mooyonaane, kexo haggite, ebomi wochite iine bi gette beeto. Taawaan muna taa shemmaa beet shemmon, taach bi gaacci beeton taani ariyaa beeto, taa ariyaa beeton taa bushiishooch bare taa nuuchena'och taa beshii muna aro taach ooge kaapitaaloone yaani taa dammaa beeto. Noo yibbaate taa coocha shemmooch nabo qaawiyaache gurmaashooch wochone. Shemmooch amoone anon tollo tune beeto, amoone tuniyaani mikniyaate tiijo. Ebi ceenaache, ebi echaache beet mooyone taa gurmaashe na'ocho tunaba, dooyechina'ocho besho taa qaa beete. Oogecho shemmooch amoommi nabo qaawiyaache. Shemmo shuriyo tune hamo qaawiihe. Andi goorooch amooch xum qeyaano immuna 20, 30 daqiiqo. Maadda nuuti immuna ambiche saatoochon tii bon. Kecha aafu macha bad nukeyaan beetena ke 10, 20 daqiiqommon shemmo no doyigaata maatoocho kechi tamaare kexoocho ammi iido shemmooch bi gaache bi qoodooch. Andi beet yooyoona doyechina'o tune beeta, bare shuunooch beetina'o tune beeta, gurmaasho tuneba, wondi gettetommon ciixe wottoocho tuneba, tamaaroocho tuneba, barebare marajena'on daamoocho tuneba. Shemmon amoommi nabo koteyaambe boonnesh giizon daammi shemme yaachich gaawe shuriyo, yaachich bare ashoona gaawe abichireshe kocere shuuniyo tookki beemoocho. Biqa bi qoodooch ebin daamooch naba aallon no danit giizooch shemme boone yaani immoochone huneetaawoochemo tamaare na'ochotta. Shemmo qemqemuna 10 daqiiqo, 20 daqiiqo shemma no dojjigaata lik bare mooyommon. And wodde kaallon hay be bootooche echi beetina'o beetete. Aro qemqemuna daakke daakke be ammemmunaane shuriyo tune beeche beeto. Shemmo arommone qeyaambe 20 daqiiqo, 10 daqiiqo giishechemo daneton shemmi yabedde yegid koricho, doye koricho toonoone, yegid ciixe wottecho toonoone, yegid bare kechi maxaafo tunaba no dojjigaata yaachich doye kechi koricho no shemmooch noon amo bajjemo aallone getoone. Ooget no qannaye dabbechino, shemmo ariyoona yibbaatooch kaamoona qihon shaddoyich aageete beemi qocon digenooch beemon taachoocho bi gaaco woddoone. Amoommi shuunoocho beebon, amoommi doye daqqoocho tunabon shemmoona ariyo qayigaata yaachi ashi aafooch neexo magge. Shemmo andinno showe daqqoona bekket doyee qihon tiijooch ooge iiqqo biich beet shiitina'o itto sho shemme qocon diciibot. Beshoono wotta bushiisho shemmemmoocho tuniyoona yaach boono qellon hakki kechemmoona showech gaaccim showaasho tuniye wullittino ittoshich beete. Hanaach no ciican gaggiro yaach bi dici kaattoona beemi qocon shadde wullittino nookkeshooch bi tunetooch doogena dabbo geenon. Hin no qannoona meeti shalligoona digeno yechito itto tunon gibenon. Bareeno qannayeena'o ando dabbemmina'one, gallaame.